Sai mele milu pelecing terong. Te pelecing terong nengke ni sore-sore ni semeton. Jadi telek kompor julu, celete kompor julu. Gupo gati ngeraos, jadi salah engkat ngeraos ya. Terus toloq ye leq atas pemanggangan, balik belah. Pokok ndeq side kebalik, terong nggak apa-apa kebalik. Lamun side kebalik susah. Ya, balik belah terus, balik belah adeq rate masak. Nah, ya, jadi nuh, nuh araq ambun nah. Bue wah masak lapuqne, mateq kompor, ndaq lupaq mateq kompor deh. Kemudian angki ye aning piring, gente siap-siap luke ampasne nih. Soalne lamun ndeq luke ampasne, girangne ndeq mai ampasne nih, ndeq semeton, girangne tidak enak dirasakan. Kemudian luke ye sampai bersih, luke ye, adeq bareh manis, sengeh ambune, rasene mai endah. Terus rimit-rimit ye sampai bue, terus tesiapan sambal ragi regone, sebie, kesune ndeq naraq, acan, terong Aceh, tesiapan ye sampai lesak. Kemudian gecok terong Aceh ne. Nah, gecok-gecok aden muda rate, aden muda anyong, aden muda lesak. Lamun tadean bompol-bompolan, paran ite main futsal dengan laun. Terus lagi-lagi ye. Terus balik belah ye leq cobek nih loh, kemai ruen semeton. Ini belian kerupuk aji 2000. Lah, lah, lah. Kemaine alhamdulillah, kemaine. No, wah de rasa terong tuh kena anu semeton. Lamun dua rasa ye tetu demai. Pacu, ndeq kepaja ngajak-ngajakan ini. Ndeq kepaja ngajak-ngajakan, tetu demai nih. Tetu. Nih, no, coba serius no. No kan? No, tetu demai nih. Lamun side wah pinaan diri nih, kejaq kueh kameramen dulu nih. Iye lelah melet lengan ngone. Wah nagi nasi baru nih. Kameramen teh. Karing jaq suap. Nasine bejek ye sekedi. Gula ye sekedi. Iye mule mai pelecing terong nih semeton. Pelecing sebie bendek mate coba lemah itu. Coba pelecing sebie. Oke, terima kasih.